Se dó mɔ gbɛ. Mawuxó, lǒ, xó lómílómí, dɔn zinkpo towe. Jǎ yi fɛɛ. Se dó mɔ gbɛ. Mawuxó xlá gbɛ jí dó Fɔngbe mɛ. Doo nú mi ɖo Sedómɔgbɛ sín agbasa, mi kúdó lě hwenu bó kúdó mɛkpínkpɔ́n kpódó yɛ̌yi kpó. Nyǐkɔ ce nɔ nyí Hwɛtɛ́wu Hunsa bɔ égbé ɔ́, mǐ ná ɖɔ xó dó tanwéma akpáxwé wegɔ́ ɔ́ wú. Lě un ko ɖɔ nú mi gbɔn ɖ'ayǐ hwenu e un jló ná ɖɔ xó dó axɔ́sú lɛ́ɛ sín wěma lɛ́ɛ jí ɔ́, wěma énɛ́ ɔ́ ɖésú ɔ́, ɖokpó wɛ é nyí ɖ'ayǐ cóbɔ hwenu e è jló ná wá tínmɛ Mawuxówéma ɔ́ sín Ebléegbe mɛ sɔ́ wá Glɛ̌kigbe mɛ ɔ́, akɔjɛwéma xóxó ɔ́ ɖɔ un ɖe nɛ́, sín Ebléegbe mɛ sɔ́ wá Glɛ̌kigbe mɛ ɔ́, è má dó we, bɔ é wá nyí akpáxwé nukɔntɔn kpódó akpáxwé wegɔ́ ɔ́ kpó. Mɛɖaxó Mawulé, é ko kɛ nu dó akpáxwé nukɔntɔn ɔ́ wú nú mi wá yi, hǔn sɔ́ ɖo énɛ́ ɔ́ jí ná wá wɛ dín ɖé ǎ. Hǔn akpáxwé wegɔ́ ɔ́, ayǐ tɔn wɛ hɔ́n égbé. Nǎ dó gbe mɛɖaxó Elias Adanya, é wɛ ɖo mɔ ɖaxó ɔ́ yí dɔn bó ɖo fɛn xwe dó nǔ lɛ́ɛ mɛ wɛ bɔ mi dó ɖo gbe mǐtɔn se wɛ, bɔ mǐ ná bɛ́. Wěma tanwéma akpáxwé wegɔ́ ɔ́, mɛ̌ ka wlán wěma mɔ̌hunkɔtɔn? Jwifu lɛ́ɛ ɔ́, é ɖo walɔ mɛ nú yě bɔ è nɔ́ ɖɔ ɖɔ lé Ɛsidrasi wɛ wlán wěma mɔ̌hunkɔtɔn. Bɔ ényí ɖɔ è ka kpɔ́n lě e è wlán nǔ ɔ́ gbɔn ɔ́, mɛ e wlán nǔ ɔ́, lě e é xwe hwǐn gbɔn bó dó wlán nǔ ɔ́, nú è kpɔ́n énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, è hɛn ɔ́, è nǎ ɖɔ ɖɔ lé yě ma tlɛ ɖó hwɛjijɔ dín ǎ ɔ́, é ka ná hwedó mɔ̌ wú dín ǎ. Amɔ̌ nǔ ɖě xlɛ́ vaan ɖɔ lé Ɛsidrasi wɛ wlán kpó é ma wlán kpó ǎ. Lo ɔ́, mɛ ɖěbǔ wɛ mɛ énɛ́ ɔ́ nyí ɔ́, é se tan. Bɔ vǐ se tan ná ɖó adingban ɔ́, é ná vɛ́ wǔ. Wěma ɖokpó ɖokpó 11 é wɛ mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́ é kpɔ́n, lobo sixú wlán wěma mɔ̌hunkɔtɔn. Wěma lɛ́ɛ ɔ́ mɛ ɔ́, ɖě lɛ́ɛ nyí axɔ́súwéma Juda kpódó Izlayɛ́li kpó tɔn lɛ́ɛ, ɖě lɛ́ɛ nyí axɔ́súwéma Izlayɛ́li kpódó Juda kpó tɔn lɛ́ɛ, é nyí wěma ɖokpó ɔ́ ǎ. Wěma ɖěvo lɛ́ɛ lɛ́ vɔ́ ɖe ɖo fínɛ́ bɔ é kpɔ́n wěma énɛ́ lɛ́ɛ mɛ, bɔ ényí ɖɔ é ɖo xó ɖɔ wɛ ɖɔ axɔ́sú lě ɔ́, nǔ ɖě é wa lɛ́ɛ, nǔ ɖagbe e é bló lɛ́ɛ ɔ́, é kpo lɛ́ɛ ɔ́ ma ɖo wěma axɔ́sú lɛ́ɛ tɔn Juda tɔn ɔ́ mɛ vlavo a? Alǒ ée kpo lɛ́ɛ ɔ́ ma ɖo axɔ́sú Izlayɛ́li tɔn lɛ́ɛ sín wěma mɛ a? Hǔn xó ɔ́ nɛ́. Bɔ nú mǐ sɔ́ wěma mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, hwetɛ́nu wɛ è ka wlán? É kpo xwe 450 bɔ è nǎ ji Jezu káká sɔ́ wá xwe 425 bɔ è nǎ ji Jezu, é wɛ è wlán wěma mɔ̌hunkɔtɔn. Ée mi ɖo hwe ɔ́ nu se wɛ din ɔ́, mi ná ko tunwun ɖɔ lé nǔ e wú wɛ wěma énɛ́ ɔ́ ɖɔ xó dó ɔ́, é wɛ nyí axɔ́súɖuto Juda tɔn ɔ́, lě e è bló gbɔn káká káká bɔ é wá yi kannumɔgbénu é. Wěma énɛ́ ɔ́, nú è sɔ́, mǐ ná ɖɔ é ɖɔ xó ɖokpó ɔ́ kpódó axɔ́sú lɛ́ɛ sín wěma akpáxwé nukɔntɔn kpódó axɔ́sú lɛ́ɛ sín wěma akpáxwé wegɔ́ ɔ́ kpó. Nú mǐ ka sɔ́ wěma tanwéma akpáxwé nukɔntɔn ɔ́, éyɛ́ ɖɔ nǔ ɖokpó ɔ́ kpódó Samuwɛ́li sín wěma akpáxwé nukɔntɔn ɔ́ kpódó Samuwɛ́li sín wěma akpáxwé wegɔ́ ɔ́ kpó. Lo ɔ́, vogbingbɔn kpɛɖé kpɛɖé ɖ'é mɛ. Vogbingbɔn e ɖ'é mɛ ɔ́ wɛ nyí ɖɔ lé, axɔ́sú lɛ́ɛ sín wěma lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ɖɔ xó dó tokúnca lɛ́ɛ wú. Lě e è kun to ɔ́ gbɔn, lě e è kun axɔ́súɖuto ɔ́ gbɔn ɔ́, lě e gǎn lɛ́ɛ wa nǔ gbɔn ɔ́, ɖo mɛ lɛ́ɛ hinhɛn sín ali nu ɔ́, yě ɖɔ xó d'é wú. Lo ɔ́, tanwéma lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ɖɔ xó dó lě e gǎn lɛ́ɛ wa nǔ gbɔn ɖo gbigbɔ mɛ sín ali nu ɔ́ wú. É zɔ́n bɔ mi ná mɔ ɖo fí ɖɔ lé è ɖɔ xó dó axɔ́sú e bló bɔ togun ɔ́ é sɛkpɔ́ Mawu hú gǎn lě e è nɔ ɖɔ gbɔn ɖ'ayǐ ɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, è ɖɔ xó dó axɔ́sú mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ wú. Axɔ́sú Aza énɛ́ lɛ́ɛ din, Jozafati énɛ́ lɛ́ɛ, Joziasi énɛ́ lɛ́ɛ, Joasi énɛ́ lɛ́ɛ, è ɖɔ xó dó axɔ́sú énɛ́ lɛ́ɛ wú. Bɔ mi ná mɔ ɖɔ lé axɔ́sú énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, tofɔligbé sín axɔ́sú lɛ́ɛ wɛ. É wɛ zɔ́n bɔ è hɛn ɔ́, è nǎ ɖɔ ɖɔ lé tanwéma akpáxwé wegɔ́ ɔ́, é kpé nukún dó Davídi sín axɔ́súɖuɖu ɔ́, é wá jɛ gǔdo tɔn lɛ́ɛ ɔ́, é kpé nukún d'é wú. Mi mɔ a? É kpé nukún dó nǔ énɛ́ lɛ́ɛ wú lobo ɖɔ lě e é nyí gbɔn é, tɛ́nwín lɛ́nwín tɔn, káká káká sɔ́yi mɛ dɔn sɔ́yi kannumɔgbénu sín nǔwiwa ɔ́ jí. Nú mǐ lɛ́ kpɔ́n mɛ ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ lé nǔ e lɛ́ xlɛ́ tawun ɖɔ lé Gbigbɔmɛ sín nǔ wú wɛ akpáxwé wegɔ́ ɔ́, tanwéma ɔ́ tɔn kɛ nu dó tawun ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ lé, mǐ ná mɔ ɖɔ sín ta nukɔntɔn káká wá yi ta 10gɔ́ ɔ́ mɛ dɔ̌n ɔ́, é ɖɔ xó tawun dó goxɔ Mawu tɔn ɖaxó e Davídi ɔ́ ná gbá wɛ ɖ'ayǐ bɔ Mawu ɖɔ é kún nyí é wɛ ná gbá ó ɖɔ Salomɔ́ɔ wɛ ná gbá é ɔ́, é ɖɔ xó dó goxɔ énɛ́ sín gbigbá wú. Bɔ mǐ mɛ bǐ tunwun tanwéma ɔ́, akpáxwé tɔn wegɔ́, ta tɔn 7, xixamɛ 14gɔ́ ɔ́, bó nɔ́ xa plílí dó awɔnnu. Mawu ní bló bónú mǐ gbɛ́ bló ɖ'é jí, é ná nyɔ́. È ɖɔ nú hla ɖɔ lé wɛ ná ɖu axɔ́sú ɖo gbɔ̌kpó ɔ́ nu, bɔ é wlí avǐ. Ɖɔ ma wa gbɛtɔ́ lɛ́ɛ tɔn jɛ́n nyí nǔ e nɔ vɛ́ nú émí é. Mɛ bǐ wɛ tunwun tan énɛ́ bɔ è nɔ ɖɔ lé: Ényí ɖɔ togun ce ée è nɔ ylɔ́ nyǐkɔ ce dó jǐ tɔn ɔ́, ényí é zé éɖée hwe, lobo xo ɖɛ, lobo ba nukún ce mɛ mɔ ɔ́, ényí é lɛ́ kɔ sín nǔgblégblé tɔn lɛ́ɛ gúdo ɔ́, énɛ́ ɔ́, nyɛ ɔ́, nyɛ ná gbɔ azɔn nú to tɔn. Nyɛ ná gbɔ azɔn nú to tɔn. Bɔ énɛ́ nyɔ́, mǐ nɔ́ xa flílí. Amɔ̌, ɖiɖɔ mlɛ́tɛn ɔ́, é nyí wiwa mlɛ́tɛn ǎ. Mawu ní gɔ́ alɔ nú mǐ bónú ɖɔ lé mǐ ní sixú wá d'é jí. Hǔn, bɔ akpáxwé ɖě e wá kpo gɔ́ nú fínɛ́, bɛ̌ sín ta 11gɔ́ káká sɔ́ yi vivɔnu ɔ́, é ɖɔ xó dó axɔ́sú e jɛ Salomɔ́ɔ nɛ́gbé lɛ́ɛ ɔ́, é ɖɔ xó dó axɔ́sú énɛ́ lɛ́ɛ wú. Xó tají tɛ́ wɛ wěma énɛ́ ɔ́ ka hɛn nu? Xó tají e wěma énɛ́ hɛn nu ɔ́ wɛ nyí Davídi sín zinkpo ɔ́, nɛ̌ wɛ è ka hɛn ɖó káká sɔ́ wá yi axɔ́súɖuto ɔ́ sín gbigba hwenu? Hǔn, énɛ́ ɔ́ wɛ nyí nǔ e nyí xó tají ɖo fínɛ́ ɔ́. Bɔ nǔnyáwlí tɛ́ ka nyí wěma ɔ́ tɔn? Nǔnyáwlí wěma ɔ́ tɔn ɔ́ wɛ nyí ɖɔ lé, è jló ná xlɛ́ ɖěe nǔjɛnǔmɛ lɛ́ɛ ɖo nǔ mɛ jɛ wɛ gbɔn, cóbɔ axɔ́súɖuto Davídi tɔn ɔ́, é nɔ te káká sɔ́ yi é. Nǔ ɔ́ nɛ́. Bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖe xlɛ́, ɖi ɖěe mǐ ko ɖo mimɔ gbɔn wɛ ɖo akɔjɛwéma xóxó ɔ́ sín wěma lɛ́ɛ bǐ xwíí mɛ ɔ́, ɖɔ lé, mɛ e se tónú nú Mawu ɔ́, é nɔ mɔ ɖagbe bó nɔ yí, bɔ mɛ e ma ka se tónú nú Mawu ǎ ɔ́, é nɔ mɔ tódúndɔn bó nɔ yí. Din ɔ́, mɛ tɛ́ lɛ́ɛ wɛ ka nyí gbɛtɔ́ nukúnɖéjí ɖo wěma mɔ̌hunkɔtɔn mɛ? Ényí ɖɔ è ba káká ɔ́, è sixú ɖe Salomɔ́ɔ kpo ǎ, mi ma mɔ a? Hloboámu énɛ́ lɛ́ɛ, Jozafáti, Joziási, Aza, Joasi, axɔ́sú énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě nyí gbɛtɔ́ nukúnɖéjí ɖo wěma mɔ̌kɔtɔn mɛ. Bɔ nɛ̌ wɛ Klísu ka nyí ɖiɖe xlɛ́ gbɔn ɖo wěma énɛ́ ɔ́ sín ali nu din? Ényí mǐ sɔ́ goxɔ ée Salomɔ́ɔ gbá é ɔ́ yǎyá ɔ́, goxɔ énɛ́ ɔ́, susu Mawu tɔn ɔ́, é ɖe xlɛ́ vaan ɖo goxɔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́ mɛ. Lě e è gbá gbɔn é, mɛ e nɔ wa azɔ̌ ɖ'é mɛ lɛ́ɛ é, lě e è nǎ wa azɔ̌ ɖ'é mɛ gbɔn é, lě e è to nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ gbɔn é, lě e è mɛ goxɔ ɔ́ gbɔn é, lě e è ɖe acɔ́ nú goxɔ ɔ́ gbɔn é ɔ́, nǔ énɛ́ din ɔ́, é gɔn Klísu sín gigo ɖe xlɛ́ vlafo a? Gbeɖé, é ɖe Klísu sín gigo xlɛ́ ján. Bɔ égbé din ɔ́, Jezu Klísu ɔ́, é wɛ nyí, Jezu Klísu nyí mɛ e wá ɖe Mawu xlɛ́ mǐ é. Bɔ mɛ ɖé sɔ́ nɔ yi bó nɔ yi Jeluzalɛ́mu hwɛ̌ có ná sɛn Mawu ǎ. Bɔ mɛ bǐ xwíí hɛn ɔ́, é ná sɛn Mawu ɖo ayixa mɛ kpódó gbigbɔ mɛ kpó. Bɔ nǔ ɖěvo e mǐ hɛn ɔ́, mǐ ná lɛ́ vɔ́ mɔ ɔ́ wɛ nyí ɖɔ lé, nǔjɛnǔmɛ, ahwan tɔn mɛ, nǔwanyido ée ɖo nǔ hɛn gblé wɛ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě hɛn nǔ gblé sɔ mɔ̌, bɔ è hɛn è nǎ ko mɔ ɖɔ lé nǔ énɛ́ ná wúlú Mɛsíya ɔ́ sín kúnkan ɔ́, bɔ fí e è nǎ gbɔn káká bɔ Mɛsíya ná wá tɔ́n ɔ́, è tɛ sɔ́ ná tunwun ǎ. Có Mawu xwedó xó tɔn, bó nɔ jǐ tɔn káká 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 bɔ Davídi sín zinkpo ɔ́, mǐ ɖɔ ɖo zinkpo tɔn ée gbɛtɔ́ nɔ zé nukún dó mɔ lě ɔ́, yě flí xwé sí. Lě e è wá kplá mɛ lɛ́ɛ sɔ́ yi kannumɔgbénu ɖo Babilɔ́nu é ɔ́, zinkpo xó ɖé ma sɔ́ ɖe nɛ́. Lo ɔ́, Mawuxó ɖɔ nú mǐ ɖɔ lé, Klísu wɛ ɖo Davídi sín azinkpo ɔ́ jí káká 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 sɔ́ yi égbé din, ɖó Klísu nyí Davídi ví. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, égbé tɔn ɔ́, é sɔ́ ná hú gǎn mɔ̌ dín ɖé din a? Mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ lé, nú mi mɔ hwenu kpɛɖé hǔn, mi ní xa wěma mɔ̌hunkɔtɔn, é víví bó dó tɔ́n, ɖó mi ná mɔ ɖɔ lé, nú Mawu é jɛ́n sɔ́ nǔ tɔn ɖé bó ná wa wɛ ɔ́, gbɛtɔ́ ní sixú kɔ́ sátɔ́, é ní xo agida, é ní da gángan, agɔjɛ gúdo gbɛtɔ́ tɔn gba koklózin ɖo Mawu sín nukɔn ǎ. Égbé tɔn é ná nɔ mɔ̌, bɔ mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ lé mi nɔ kplá mǐ dó ɖo YouTube jí, Facebook jí. É jɛ mi lɔ gbɛ́ gbigbɔ bónú afin ta yi nu.